Pauchapna nei ka pauchap ding. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni thiam ka chan ding uh, la thokitna ni, ni lopi tak mai, nangma biak khawmna hun ah ka lamat sekte haw mang thei dingin ka hinnau ni khat lei piak bel a Pa, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin kisingsa ka hi a Pa Pathian, keima a gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima a gentu in la thutakte bepcha ka gen daw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei dingin nang in ei panpi inlang, thagau lam ka hinkhua ah kal khat kal ni bek ah kal ka suan bena hi thei ding nang in ei malsawm piak in, ti'n la panpina, la malsawmna ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Khawvel thuthangte haw i vak en vel a, ahiloleh khawvel ah thiltungte haw i vak ngaitua a, ahileh khawvel hi chu kiningtel ma ma ziang, ken ka gen vet sek a, khop um ma ma ziang ta gual in a kilang a. Zia khawvel hi nutsia ah haksatna, buaina, gitlona kitite haw um tâk lona mun ah um mai chu, ut um ma ma ziang ta hileh kilawm in ka gel hun a tam a. Ziate haw ka gel zing lai ah chun, tu zingkal hun ah hin ka ngaituana hung um, i gam min a poimaw ah ka la het, ka ngaituana hung um khat chu hung gen dingin ka kisingsa. Pathian thu ah kipat ah ka ngaituana um ma ma ziang, hi chu gen dingin hung kisingsa ka hi. A ziak chu, tuni'n ei u khang, kei tiang khang, ahiloleh kei nuai ate khang ah kipat ah hinle, Khristian i hina ziakte haw i kidong le hin, he ma ma, genchian thei ma ma bangza them um hitin, hilele khawpi lian zaw ah umte haw, ahi mai lo leh mun chuam khenkhat ah umte haw i ka et ahileh, zia khang ah hin zia chu he le hin u le, a khang kit sawn tak hileh chu, Khristian i hina ziak uh haw hile he talo, bang le ki hung um ding aw ti bang ka ngaituana a um a. Vangam ngaicha ma ma ah, vangam nuam ma ma ka kingaitua zing lai ah, mi tam tak mai Khristian ka hi kiti, zia vangam ei tunpi theilo ding chu um ding ah ka ngaituana um ahi ziakin, tu zingkal hun ah hin Khristian hina kichian kiti hi thupi ding un, tamlo chan ka hung gen dingin ka hung kisingsa. Hi ding ah chun Bible châng, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7-na, châng 21 a kipat in 23 hung sim ing ka tin, a zaw leh Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na lam le hung sim ding ka hi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7, châng 21 a kipat a 23. I Bible thak ua hin pêk 10-na nuai ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7, châng 21 a kipat a 23. Hung sim ing ka. Lalpa, Lalpa, ei ti taphot vangam lût ding ahi ziang puau; ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi. Zia ni tak chuleh mi tam tak in, Lalpa, Lalpa, la min in thute ka gen sek in, la min in thithate ka deldok sek in, la min in thilmak tam tak le ka hi sek hilo a hem? a la ti nau. Himaleh keima'n a kiang un, nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai, ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti tang ka. Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na. I Bible thak ua hin pêk 146-na nuai ahi. 146-na nuai ah. Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na, châng 66 a kipat in 69 tiang hung sim kit ding ka. Chanchinpha Johan in a ziak bung 6, châng 66 a pat a 69. I Bible thak ua pêk 146-na nuai ah hung sim ing ka, Pathian thu hung sim ing ka. Zia kipat chun a nungzuite lak ah tamtak a chia mang tau a, ama a zui ta puau hi. Chutichun Jesu'n 12-te kiang ah chun, Nanghaw le chia mang la nuam am? a ti. Simon Peter in a hun dawn hu a, Lalpa, kua kiang ah chia ding ka hiu em? Nang in kumtuang hinna thute chu la nei hi. Nangma hi Pathian mithiangtho chu la hi ngei hi ti ka he tau in, gin le ka hun gingcha tau hi, a ti. I Bible châng sim thâknateu chu hetthiam thei ding un pan chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, i gen tâksa gual in Khristian kiti ah eima leh eima kithêm lungmuang, eima leh eima lungmuang kipiak ah, vangam kai leh kailo ding le kihechian lo, zia chule eima gêl dan ah koi, vangam kai leh kailo ding chule eima ngai dan ah koi, a châng leh vangam kai ding a le kigingcha, a châng a le kigingcha lo, eima leh eima kithêm. Zingkâl ka thaw tak leh le ka pauchap a, zing an ka nêk ding leh le ka pauchap a, nitâk an ka nêk ding leh le ka pauchap a, ka lup di tak leh le ka pauchap a, zia bep chu le hilo, hun dang ah le a châng châng leh pauchap sek ka hi, vangam chu kaina lo ding ka hem, ti maw? Ama leh ama kithêm, kaina lo ding ka hem? Kai ing ka ti kihechian lo, ti a ama leh ama kithêm, ama leh ama kithêm lungmuang tamtak mai khawvel ah um ding ahi. Ziate lak ah chu ei uh i pan lo diu ka nuam ahi. Ziate chu vangam tunna ding hileh, zia tak ah i Bible châng simna'n a gente hi a kai ding sa, Jesu'n nanghaw ka he kha puai a ti dingte chu hilo ahiu ti a kichian ma ma zing ahi. Jesu Khrista ka gingchai, Jesu Khrista nei ka hi kitite chu bang gual hinkhua ahiloleh bang gual ga i hinna un a pawdok sek em? I Bible chun Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na châng 20na kha sim to le chin uh, tichun amau chu a gau in he mai inlau, ei ti chu. Tuni'n kingaitua hi ti, ka gingchai ti ngal ah, a nasep i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna, cross lek ah ei zawpiakte haw he theilo, taksang theilo i hi chun, a ginglo tawh kibang i Bible in a ti ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tak ah hin Khristian tamtak mai vangam kailo ding um ahiu ti a kichian ma ma zing a, châng 21na, Mathai bung 7, châng 21na i simna un ei gen a, Lalpa, Lalpa, ei ti taphot vangam lût ding ahi ziang pua, a ti ahileh chu Khristian tamtak maite chu vangam tung lo ding ahiu tina ahi. Ziate lak ah chun nang leh kei i pankhâk ding lau um ma ma zing ahi. Khristian kiti ahi vang ah vangam kailo ding, zia sâng ah chu khawk zaw, zia sâng ah chu da um zaw khawvel ah hin um thei ta pua'n tin, kumtuang ah le zia sâng ah chu da um zaw um theilo ding ahi ti kha i hetsa hile leh a vêl in he thak kit hi ti. Zia tak ah hin a gen zomna ah chun, Ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi, a ti. Ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi, a tina ahin, i Lalpa Jesu Khrista'n zia thil, zia gual bawlte haw chu, zia thilpha bawlte haw chu, zia gual hite haw chu vangam kai ding ahiu, a tina ahi pua. Zia gual ginna neite haw chun zia thilpha bawl, Pathian doi gual chu a bawl lo thei pua. Pathian doi gual chu a bawl zo ahi ti kha a gen nopna a la hi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tu zingkâl in Sunday School in leh i zil u, thilpha bawl ziak ah vangam kai gua pawlte haw i zil u ahilo dan i mu chian u. Ahiloleh kochuamte â ding ah certificate man tam tak tak ah chawk ah, vangam chia theina ding chawk ah kai thei ding dan ah gêlte haw leh ahilo dan le i mu a. Zia a thawlawm, a thil chawkte haw chu thawlawm ah chia ding, Pathian biakbûk ding ah sakna ding ua chu chia ding ahi ziakin, zia chawkte haw chuleh a thanuam u, zia chuleh a chaw a. Tu zingkâl in i zil u ahi. Ziate chu vangam chiana ding hilo ahi ti i mu thei u ahi. Pathian nasep chu bang ahi em? Pathian doi gual bawl chu bang ahi em i ti hileh, i Bible in ei gen piak a dan ah i Bible châng simna Chanchinpha Johan in a ziak bung 6na châng 29 kha sim leu chin, Pathian nasep chu bang ahi em i ti ahileh, Bible in hung sim ing ka, châng 29na chun hitin a kizik a, Jesu'n, Pathian nasep chu zia hi ahi, a mi hun sawl hi gingcha leu chin, ti'n a dawnhu a. Ginna ziak ah vangam kai dingte i hina ti zingkâl ah Sunday School in leh i zil u. Pathian nasep chu zia hi ahi, ama hun sawl hi gingcha leu chin. I Lalpa Jesu Khrista ginchâk ah, i Lalpa Jesu Khrista'n ei tatna mu chian ah hetchian kha Pathian nasepna chu ahi. Thilpha bawl ah vangam kai ding hileu hin, zia tak ah Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7na châng 21 apat 23 tiang i simnateu haw hi a kai ding ngen chang ahiu ahi. Amau sâng ah na pha sêm zaw, thilpha bawl zaw i um diu ka taksang lo ahi. Lalpa, la min in thute ka gen sek in, a ti leh chu Pathian thu gen hi ngei ding ahiu. La min in thithate ka deldok sek in, a ti leh chu Lalpa Jesu Khrista min ah thithate le deldok thei, nawmang thei ahiu. La min in thilmak tamtak le ka hi sek hilo a hem? Thilmak le bawl theite ahiu ahi. Amau sâng ah thilpha bawl zaw khawvel ah chun a um theilo ding ahi. Zia thilpha bawlte haw ziak ah chu vangam kai ding hileh chu, ziate sâng ah hi a kai zaw ding ei u lak ah hin i um ding uh ka taksang lo ahi. Ziate chu le bawl thei ahi vang ah chu a tawpna Jesu'n a gen chu, Nang uh thil gilo hite haw, ka hun he kha ngai puai. Ka kiang ah kipat chia mang un, a la ti tang ka, a ti. I Lalpa Jesu Khrista âng ah i din hun ah Lalpa Jesu Khrista, Ka hung he kha puai, ei ti ding ah chu um kha ta le hin, bang gual in a haksa ta diam? Bang gual in a zachat um ta diam? Khoi lam nawt ta de, mun dang um talo, Gehenna mei dil tilo lam dang um talo ding. Maw, a lau um dan chu ka ti, a lau um dan chu zia chu ahi. Ziaziak ah chun, tuni hun ah hin, i Khristian hinau hi i nung et kit hitiu, vêl et kit hitiu. Ei u â kichian tak ah a um ah, ei u â kha i chate haw, i tute haw'n leh a hung zui ua, a nei theina ding un. Timothi zik khu i sim ahileh, Timothi kiang ah sawlchâk Paul in a lekha thotna khun, Timothi kiang ah a thotna ah chun, Tua la ginna hi la pi Loisia um, la nu Eunika ah le um ahi ti ka hechian ahi, a ti kha. Ginna kha, a pi'n a la nei pen, a nu'n le a nei a, ama'n le a nei. Ginna kikop thei tina ahi puai le le, zia ginna kichian, vangam chia theina ginna kha a pi ah kipat, a nu, a nu pat ah a chan a zil thei ahi ti chu i mu thei uh ahi. Ziaziak ah chun tuni kochuam, ei chu Pathian jâl in a phai le ti, ahiloleh a phalo le a lam kha mai thei. I gam Khristian en ti maw? Hi thei talo a chu maw, i gam Khristian dinmun et le. Zani masa vêl ah, WhatsApp vêl ah hung viral bang kha en leu chin, a cha tawh in a um talo, sialmat lei nuai ah um, ti vêl. I gam chu zia gual dinmun chu hi ta. Kol gam haw bep ahi dia aw, zia gual umna hi i ti leh, ei gam, ei Khristian gam, Khristian i hinau centenary lawm ah, hampa lak kha le i lawm ua, nuam kisa ma ma zing un i matnau i lâm lâm ua leh a zawna lam ah leivui khuhial ah i lâm theina gam uh leh mun ah chu zia gual chu ei u pau thawte haw, i pau ua i kihopi thei dingte haw zia gual ah chu um ta ahi. Zia ka mu ni ah kipat ah ka lungthim ah chun tu ah i thupiu hi ka lungthim in a um ma ma zing ahi. Midang le gen lo in a viral ta ahi ziak ah chun zia ma chu gen to kit nalai le hin, zia lei nuai ah a chanu tawh um pa kha a pate haw ah kipat in Khristian ahina dik tak pen hi a la zil a la mu hileh zia kha um pua'n a ka ti ngam ahi chu. La ti ve, um lo ding ahi chu. Tunin zia chu ei ate hung hi pua'n a kiti theilo ahi. I gam Khristian dinmun i en a, i gam khawvel changkâng dan hile i en a ahile maw, internet ngen, ei gen sâng ah internet ah a muteu haw taksang zaw ta gam khang ah chu um i hi ta. Tunin pha tak cha eima lam kha i kiat kit lo ahi chun, i ginna uh, i Khristian hinau i kiat chian kit lo ahi chun, tunung leh chi khial talo ding, hung buai talo ding ahi ka ti ngam ahi. I Bible châng simnau Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na lam i simna khan châng 66 a pat 69 i simna khan, a background i ti diam ah, a masa lam neucha khat vak en to leu hin bang i mu em i ti ahileh, i het theina ding ah chun, bung 5-na kha i sim ahileh, Chanchinpha Johan in a ziak bung 5-na hi i sim ahileh bang a kimu em i ti leh, i Lalpa Jesu Khrista'n damlo tamtak mai a sukdam thu mu dingin a hung um suk a, damlote a sudam a. Bung 6-na châng 9-na lam haw kha i sim ahileh bang a kizik kit em i ti ahileh, vaithum panga tawh sanga neu cha cha pani in mipi 5000 lam a vâk a, ti i mu kit a. A leh, a Bible kha i sim to zel ahileh, châng 15-na lam haw kha i sim ahileh bang a kimu em i ti ahileh, Chanchinpha Johan in a ziak bung 6-na châng 15 lam kha i sim leh bang i mu em i ti leh, mipite haw chun Jesu chu leng ding ah, force ah leng ah tundaw ding a ko tau ahi. Zia hun ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n mihingte lungthim mupa leh hechianpa ahi ziakin, zia mite chun, leng a tundaw gote chun a tup uh leh a doi chu a mu chian ziakin a kilepsan ta ahi. Zia mite, zia hun ah mite haw intention i ti diam ahiloleh a tup uh a doi chu bang ahi diam i ti ahileh, zia mipa hi lengin kitungdok hen lang hileh ama i gam in lengin pang leh i gam sung in natna kiti chu um ta pua'n tin, natna zosia sudam thei hi ziakin natna kiti um ta pua'n tin, vaithum panga tawh sanga pani ah mipi 5000 vâk thei hileh i gam ah kial kiti um talo ding ahi. Ziaziak ah chun ama leng dingin a phai, leng a tundaw ding a go ahi. Taksa lam doina, taksa lam thilte ziakin ahi. Mipi 5000 lamte'n thilmak a bawlte haw, natna a sukdamte haw, a gilkialte haw, a vâk dante haw chu a mu leh mipi'n a zui hot hot mai u, mipi'n a zui dup dup mai u. Zia mun ah hinleh mipi 5000 lam a ti, mipi tamtak mai tina ahi, 5000 lam i ti chu maw, a zui uh ahi. Zia hun ah chun i Lalpa Jesu Khrista'n bang a hung gen tam i ti leh, thagau lam thilte haw a hung gen ta. Thagau lam thilte haw a hung gen phat ah chun bang a law ta ve leh, kumtuang hinna thute haw a hung gen ta. Kei van ah kipat ah vaithum hung chu ka hi, tite haw a hung gen a, maw. Ti tak zet in ka hil la hiu, kuale keima ei gingcha chun kumtuang hinna a nei tai. Keima hinna vaithum chu ka hi, tite haw a hung gen to ta ahileh, mipi kha thagau lam thil a hung gen phat ah chun mipite kha a hung tawm hi hi, a hung tawm hi hi tau ahi. Tuni'n i gam ah Khristian tamtak maite haw, mun dang le gen dai ti, Manipur lam ah ei mite haw, maichâm siamnate haw khu, kumtuang hinna doina ziak ah maichâm siam mi a tawm ta e. Bang ziakin maichâm a siam sek u e leh, ka cha a dam thei pua, ka pau a dam thei pua, ka nu a dam thei pua, a damna dingin, ka chate hung lawtinna dingin, ka chate exam ding ahi va, ka chate school kai ding ahi va, a sia ka ti pua, zia chu a poimaw vek ahi, a poimaw vek ahi. Ahinla, thagau lam veinatna ziak ah Pathian jâl in hâtlo leng le, tinglo kawm kawm hi leng le, kum 18 Pathian nasêm in ka la pang ta, Lamka lam in hun tam zaw ka la um a. Home crusade, home counselling ding ei ko hi tamlo ahi. A in sim leng sim theina lai ding ka hi. Amau kha le, amau kha le tin hung gen leng gen thei ding ka hi. La het u le um ding ahi. Ahinla, exam ding ziak, ahiloleh school kai ding ziak, ahiloleh damlonate haw ziak, ahiloleh thil bang hem khat bawl ding ziak ah ei ko chu a tam tho mai. Hite chu ka tep le ka tepte seng pua, tep le ka tepte lo ahi. Tunin a sia e ka ti puai, hilele i Christian hina ziak uh hi i kichian kit lo u ahileh, zia tak ah mipite gual hi kihi kha khan a ti chu ka lau chu. Maw, zia tak ah mipite hinleh kumtuang hinna thu a kigen ahileh, a nusia ua, a tawm hi hi, a tawm hi hi u. A tawp ah chun nungzui 12-te bep cha hung um tau a. Jesu'n, i Lalpa Jesu Khrista'n nungzuite kiang ah chun, a leh nang u le, nanghaw le chia mang la nuam am, a ti chu. Chang 67-na chun, a leh nanghaw le chia mang la nuam am, 12-te kiang in a ti hi. 5000-te kha khoi lam tung ta, 12-te bep um ta hi ziak u chun, a leh nanghaw le chia mang la nuam am, a la ti, a la dong ahi. Zia hun ah hin Peter in a dawnhuna ah chun, Lalpa, kua kiang ah chia ding ka hiu em? Nang in kumtuang hinna thute chu la nei hi. Nangma hi Pathian mithiangtho chu la hi ngei hi ti ka he tau in, gin le ka hun gingcha tau hi, a ti. Peter in i Lalpa Jesu Khrista a la zui ziak chu kumtuang hinna thu ziakin a la zui ahi. Tunin nang bang ziak a Jesu Khrista la zui ahileh? Bang ziak a nang Khristian la hi em? Khristian insung ah kipiang chu Khristian i hilo a, i gam ah born Christian bep hilo, born denomination i hiu chu, born Presbyterian maw, born Baptist, born Evangelical te haw kihi chu. Hiti hi i chia to zing uh ahileh chu, i tuteu, i chateu le hung hi ta mai thei, i tuteu haw tiang in chu, Bawi, bang ziak a Khristian i hi vem? kiti kidong leu, ei dawnhu thei talo ding. Ei umlo nung ah mun dang in chia hen lang, bang ziak a nang Khristian hi la hem? mite'n a la dong leu dawnhu theilo ding bang um kha thei ta'n a ti ka lau ahi, ka gingcha ahi. Tunin le teenage khenkhatte hi, Bawi, bang ziak a Khristian hi la he? kiti leh ei dawnhuna ding uh hi ka lungdong thi mai chu. Ka pa Khristian a chu la, ka nu Khristian a chu la ei ti mai thei u chu. I nu Khristian, i pa Khristian ahi ziak hilo a, kumtuang hinna thu ziak ah i Lalpa Jesu Khrista zui, kumtuang hinna thu ziak ah Khristian i hiu chu poimaw ma ma zing ahi. Suapite haw, tuni a hin kingaitua hitiu. A chutilo ahi chun, Khristian min pu, Lalpa, Lalpa ti kawm ah gawtmun lam zuan zing, a thi hi ngal ah hing min pu zing a tite kha um kha thei ding i hiu ahi. Peter in i Lalpa Jesu Khrista chu kumtuang hinna thu ziakin a la zui ahi. Tunin nang leh kei in bang ziakin i zui ahi em ti kha kingaitua thak kit hi, kienchian thak kit hi. Insung in le bang ziak a Khristian hi vem ti hi ngaitua thak, sut thak kit hileh ka nuam ahi. A chutilo ahileh, tu a i gam ah dan a i gen khat, video khat hung viral kha, a nêpte hung hintin, hung pung deu deu nalai in a ti ka taksang ahi. A chutilo ahi chun suapite haw, hun nunung la ahi ta, Pathian helote, vangam chialote tunna ding, tawpna ding chu Gehenna mei dil ahi ti i Bible in kichian tak mai ei genpiak ahi. Kâl le hak gialna mun kuale, a Bible châng nung sim ing ka, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 13na, châng 43na chun, Ziaphat chuleh midikte chu a pau gam ah nisa gual in vâk ta'n au. Châng 42 le hung sim ing ka, 42 tawh 43 hung sim ing ka. 40 pat in sau deu hung sim mai ing ka. Châng 40 a kipat in, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 13, châng 40 pat in hung sim ing ka. Tichun, bulêmte a la khawm u, mei in a hâl ui. Zia gual chun khawvel tawp hun leh um ding ahi. Mihing Chapa chun vansawlchâkte sawldok intin, a gam u kipat in migilote leh gitlosakte chu hun la khawm intiu in, hâltuina mei ah painau, zia tak chun kâl leh hak gial um ta'n a. Zia chu piangthaklote, kumtuang hinna thu ziak ah Jesu Khrista zuilote umna ding chu ahi. Ahinla Khristian piangthak chate chu, chang 43na chun, ziaphat chuleh midikte chu a pau gam ah nisa gual in vâk ta nau, kuale hetna ding ah na khang nei zosia chun he tau hen, a ti, ei ti ahi. Ziak ah chun Khristian kiti zing kawm ah hâltuina mei ah pai mi um ding ahiu ahi. Hite lak ah chu i panlona ding un, tuni'n, ei uh i panlo nung ua leh i tu i chateu a panlona ding un, tuni'n Khristian hinau kienchian thak kit in, sut thak kit in, bul sut thak kit hitiu. Ti chu i leng tak ua, Pa gam ah nisa gual ah vâk deu deute i hi theina ding un, Lalpa'n a thu i genteu chu malei sawm